Kapwuriamwei sapwellime koasoandi ong Sasuros, peneinei mehlel. I men peki Sasuros me kipene iren pwuhk sarawi men wia poahsoan en kaweid. Me asang nah kisinlikou en Pohl keriau ong souleng en Korint. Korint keriau, irelaud 5, iretikitik 1 lel 4. Me mahsanih: Pwe kitail ese me impwal wet me kitail kin mihmi loale, iei paliwar en sampah wet. Ni eh pahn mwerpeseng, Koht pahn ketikihong kitail ihmw ehu nanleng, pwe kitail en kin kousoan ie. Eri, deu wet, pein ih me ketin wiahda, oh e pahn poatopoatete. Eri, nin sampah wet, kitail kin tiwokihla atail men pedolong nan deutail nanleng. Pwe ma kitail pahn alehdi deutailo, e pahn mie paliwaratail. Nindoken atail kin mihmi nan impwal en sampah wet, kitail kin weirengkihla atail pwunod. Kaidehkin pwehki atail men kesehla paliwaratail mehn sampah wet, ahpw pwehki atail ngoangki alehdi paliwaratail mehn nanleng, pwe mehla en lohdiong pahn mour. Kauno Koht en kapaiada wadpen sapwellime mahsen sarawi. Ei sawas sokosok me e kin weliankihdi Sasuh Kaunen Mwomwohdiso, peneinei, de wia sawas en kaloalamwahu mehlel ong nein nohno misineri seri, eh peneinei, rie, de kasik ma kak, dahme en sansalehng ngehi, en kak en sansalehng seri de kak peneinei me minimine maslikin pwon. Ketikihda Kauno soangen kamwahupwih en kak en mihmi. Ei oaralap en sawas en rahno, Pahdo Reisasi pwa deweu me kaunopdahng souleng. Deweu men kaunopdahng souleng. Sasuh kesemwpwal duwen Kauno, sepin kapikada sampah audepere, de kasik pilihkin aramas. De sangin sepeik, de koasoandi me insenen sepin pwopwoud, e lehda Sasuh dowehsang koasoandi me Kauno kupwurehkin aramas. Nan en Sises en ahdo, en kasalehdohng Reisasi alepas, me Sasuh en kak pwurala, uhdahn nah deu Sasuh, e nah Sasuh wasahn kousoan pwahn nanleng. Ong Sasuh rahno, Sasuh en wehwehki pwe paliwar pid soangen feeling pwuh, de soangen madamadau pwuh me kak pwarada nah Sasuh ahnsoun pahso insensuwed. Lapalapin madamadau pwuh e pid pahso insensuwed, loalloid, e pwuh kak en pwa weirek. A dahme wasahn kaweid en Pahdo Reisasi? Pwe ma omwi wia souleng men, e kin soh kehl en ke soh kasepen omwi en pahso insensuwed, loalloid. Pwe mehlel komw kak en kehn mehpwuhk, a duwen en Kauno koasoanehdi, lepin ahnsou, pwe kisehn paliwar de uhdo. Dahme kesempwal ong Sasuh? Pwe sasi en wehwehkihla uwen koasoandi en Kauno ong emenemen kisas. Sises inoukido pwe en ale kaunopada dewen emenemen kisas. Eri ieu nah wasaht me pwuralahng de mwohd pali mwahu en Seme, de kasikasik emenemen kisas en ale. Dahnohn kaperen me nohno misiner lildahla de diarada, pwe ih me kapikada me koaros, nanleng, sampah, audepera, pwilihkin kisasi aramas, a mehlel ih e kasamwo. Semesasi koaros me kasamwo. Welcoming o mwo, de kasamwo mwo. Sasi sewehk akan kehn ma sasi sewehk sewleng de alehdi malipil. Kamwahupen kasamwo me ih me kapikada soahng koaros, ih me Kaun en soahng koaros, ih me ahneki manaman unsek, e kasamwokin kisas. Wow. Me inenen kansenamwahu. Kisehn sain koasoan me emenemen kisas en suwong ehu rahn, me wia poahsoan en sasi pwoson koapworopwor. Iei sasi Sounkomour Sises Krais me mwohd ero ipen Seme koaros. En pwa ahda nah dewen kapw me ngehi kaunopadahng kapw. Ngehi anahne lokolok, senekda ih lohpwuo, kakerehdi isai, de mehkihla komwi, pwe ahnsou kis ahda mwohdi kis. Dahnohn kaperen. Soangen kaperen me kisasi medewe mwahu, en kak en kasohrala soangen pahso en nsensuwed me kisasi kekehlapanki nan ansou en kasilimen en aramas me mih nan ah saien koasoandi. Ei pwa I men mesehla. Iei senior pastor, wahu en senior pastor, kompoakepahsasi, semesasi, sohse. Ngehi kamehlele pwe nohno misiner mwengemwengehng rahno, mehn kak en suwong eh friend, eh pwoud, me e keieu pwoak. Dahnohn kaperen. De pwilihkin sahio. Eh pahpa, pahpa pwoud. Eh nohno. Riepwih me inala mwowe. Wow. Inanwei suwong, rahsi uhdahn unsek. Sohla soangen soumwahu me semsemankin rahsi, ahneki nehte rahsi ah. Uwen en Kauno inoukihong emenemen kisas, ansou kis me kisasi ale, sasi unsekla doula. Dahnohn kaperen. Ih me kahrehda kisasi anahne semesemen kolokol koapworopwor nan mahsen en Kauno inoukihong sas. Sas en kasohrala sasi mehlase, pwe e lepin ansou dekeidek. A ih me kisas en kaukaunopehng ehu rahn. Sas en kak en suwong mware men sang kaun, aramas men me kisasi keieu poakepoake, de pwilihkin sasi peneinei kompoakepahsasi nan alamos. Sahio me lukehng emenemen kisasi, ma uhdahn deusas. Uhdahn sasi wasahn kousoan, me Kauno kupwurehkin sasi soun sampah, a sang en dihp me kahrehda kisasi pirek. Kauwen siksik me ngehi men kaweidkin sasi mehlel peneinei seri, me ahneki kapehdin nsensuwed de kak paht. Kalahngan en kumwail koaros. Kauno en kak kapaiada. E mahsen nah kupwur mwahu, nah kapehd mwahu, en kak en kaloalamwahu.